Pathian kochuam mun tin ah, zia thu online sermon ah a la ngaitha ding zosia, i Lalpa Jesu min in chibai ka hung bûk masa hi. Tuni tâk ah hin, nidang hileh Pentecost Day, tunkim nitâk i ti sek em, hi ding ahi. Ahin ken tu zan hin Pentecost lam thu hung gen ka gup ua. Zing hileh, zingkâl nitâk in Pentecost ni thu i pastorte, Reverend Doctor Robert H. Vaiphei in, chu, i ban ah chun Pastor James T.H. Minlun in ei genpiak ding ahi ua. Ken tuni tâk ah hin hileh, tulai chu lungthim sukha tak, khualzin tampi a va tâng dente tawh, zia ban chun mi gam ah nasêmte tawh, ziate haw chu a ban a ban a hung tung ah, tulai chu in lam chia phat, in tun phat ahi. Ziakchun zia gual ah in lam hung zuan u leh nau, i tu i chate a la welcome na kawm in, tu zan i thupi diu ahileh, in lam chia phat, ti in zia chu gen dingin ka hung kisa ahi. A masan, in lam chia chi thum gen ding hina lak ah, a lai ta pen a Bible châng ding hung sim ing ka tin. Luka bung 15, châng 17 kipat in 24 chan hung sim ing ka. A hung kihetdaw phat in, ka pa kiang ah suak sumlawte'n nêksenlo a nei tam set u tawh, kei la zia hin gilkial ah thi ding ka hi ta'n. Kipan ing ting ka pa kiang in, He pa, van a mi chung leh nangma mitmu in thil ka hi khial tai. La chapa tâk le ka hi ta puai. La kiang ah suak sumlawte lak ah pakhat gual in ei siam mai ta'n, va ti ta'ng ka, a ti. Tichun a kipan a, a pa kiang lam a zuan tai. Ahi'n gamla tak ah kipat in a pa'n a hung mu ta'n, a hepi ma ma a, a del a, a ngawng a kawi in a chawp ngawi ngawi tai. Chun a chapa chun a kiang in, He pa, van a mi chung leh nangma mitmu in thil ka hi khial tai. La chapa tâk le ka hi ta puai, a ti. Ahi'n a pa chun a suakte kiang in, Kin tak in puan pha pen kha la'n silsak un; chule khutsebi busak unla, keng tawh dap le hun busak un; chule bawngno thau pen kha hun kai unla, that un. Kipâk tak in nei tiu, zia ka chapa hi a thisa hung hing kit, a mangsa kimu kit ahi, a ti. Tichun, nunnop an bawl pan tau a. Lalpa'n a thu thiangtho chanchin uh a thak in ei maljawl piak ta hen. Pauchap hitiu. Aw Lalpa, lungsiatna dim Pathian, tuni tâk ah hin, In lam chia phat ti thu gen dingin ka lungthim ah la koi dan dan ah hung gen dingin ka kisa. A masan, ka u ka nauteu, ka tu ka chateu tamtak mi gam ah va vaitham, mi gam ah liangvai tak leh lungdong tak ah va um, musiatna nuai leh hosiatna nuai ah hung khawsa in, in lam a hung zot lai unle, lampi ate haksatna gen gual lo, gilkial, dangchâk leh khawlum leh mun khenkhat vang ah chun mite a la bawlsiatnate hung tuak in, haksa tak in a hung tung u. Tuni'n tamtak leng puitun piak tâk ziakin la kiang kipâk thu ka gen uhi. Ahi'n tuni hin, khualzin hung tungte hita leh, in mun ah la umte hitaleh, ka pauchapnau lei ngaithâk piak a. Zia tiang hi nangma lei puitun tâk nung ah hin, thagau lam ah ki et chian a poimaw a. Thagau lam ah hi, in lam zuan ka la hi ta na vem, in tung ka hi ta na vem, zia ban ah chun khatvei ni tak leh ka zotna diu gam ah chu kinepna nei ah, hetchianna nei a thamuang ka hi na vem ti hi, tuzan ah zia thu kigendokte kipat ah hi nangma'n ka lungthim ua thak ah thu gen kit dingin ka Lalpau Jesu min in ka don uh ahi. Amen. Tukum leh a diak a tunai cheng hi chu thil a hung kidang lam ma ma ziang a, i vak het ziang thei uh chu, in lam chia phat, gam chuam chuamte leh amau mite chu amau vavai thâmna mun mun ah kipat khan sum tampipi seng in a puidok u. Kuama hi zia buaipi lo hi a um pua a. Ahin tuni ei u leh Manipur state neucha in le zia hi i buaipiu chu ahi. Train bangzat em hung tung ta, bus bangzat em hung tung ta, hiti chun tulai chu in lam chia phat, ahiloleh in lam hung phat a hung hi. Ahin tunai cha lungphawng tak chu May tarik 19 ni khan khawvel ah mihing tamtak Lal Jesu kengbul ah a la puitungtu, khangthak tamtak in etton ah a nei uh, a kisuanpi ma mau, India mi, America gam ah va khawsa, Lal nasepna khawvel pumpi gam tamtak ah la chia ta Doctor Ravi Zacharias kiti chun a khualzinna zo in in lam a la zuan ta. A chanchin a gen chim lo, ama taksa kum, kum 17 bep a phâk til a pat ah a hung zui pat tâk i Lalpa Jesu chu kum tamtak a hung zui nung in, ama taksa kum, kum 74 a tin in, i ti ta gual in May tarik 19 ni khan Lalpa kiang in a la chawldam ta ahi. Tu i buai sung uh hi a diak tak ah lockdown a hung kipuan ah kipat ah tuni chan ah khawvel le i va ti pha puai. Khawvel le i mu zing tho a, TV ah i mu zing a. Ahin TV i on phat leh lainat um pen chu India gam sung ah a mak ta duai tel a kisim, migrant workers kiti, migrant worker kiti chu ama umna state taisan a state dang ah a kilaw a chia lawi, private ah nasepna chia lawi, nasepna chuam chuam, insa a va kilaw lawi, amau khut thiam dan chiat a va kilaw a, zia gual a khawsate kha in lam chiana lampi dang la a um tâk lo ziakin, lungkham leh beidong in mi gam ah chun sep di le um lo a, sum lona di um talo ahi nung ah chun um di dan a um lo ziakin, a keng un a hung kipandok un, Bombay kipat a hung kipan lawi, ahiloleh Pune hung kipan lawi, ahiloleh Delhi a kipan lawi, ahiloleh South India kipan lawi, ama ama sepna mun ah kipat a hung kipandok in in lam a hung zuan u. Gentheina gen gual lo a tuak u, haksatna gen gual lo a tuak u. Lamkal a mi 80 val a thi tau a, lungthim khoi tak tak chanchin, a detail a hung zik thei bang um le chu, a sim zosia lungthim khoi ding leh tamtak chun a het phâk, a het ngailo mi khat chanchin sim i maleu, a mitthiu kaidok zo di khop a, mi lungsiat um tamtak chu um de hi ti chu i vak he mai u. A diak tak ah lainat um diak diak India gam pumpi leh khawvel gam tin a la thawng zo chu May tarik 8 zan ah in lam zuan a lampi a keng a chiate chawl talua a, zan ah a chawldamna di le mu zo lo ah, a kîmvêl uh gam awng le um lo khat a hem i he pua. Zia tak chun railway track i ti chu rail lampi ah a la lum mai u. Passenger train kiti mawngmawng a la tai pan nailo ahi ziakin, van pua train zaw leh a châng châng a chia ahi ziakin, Train le zing tak a chia le hilo ding ahi ziak a chun, rail lampi ah chun a la lup u leh, chawl talua kha i mu den in, a lawi a paiteu lam, lam pâm deu a la giakte khan, thawm a het u khan a kaitho leh kaitho but tâk lo in a um u. May tarik 8 zan a khan mi 16 chu rail in a la gawt lum ahi. Tunai deu pen chanchin ahileh, Jyoti Kumari kiti ngâklakcha khat kum 15 bep hi pan chun, a pa tu malam deu ah auto rickshaw a, auto rickshaw hek ahi, a la accident ziak a kisukha, zia chu a nu tawh a umnau khua a pat in a hung del u. Hilele a nu in lam ah poimaw tampi um ding ahi ziakin, a pawsal ni 10 bep a umpi a, ziachun a chanu tawh a nusia ama a chia ta. Ahin zia zo nung ah chun, zia buainate hung lap to to in, a pa chanu hin tin a um u, himaleh le, a sum nei zosiau leh hung nei zo ta, a bhara ding uh nangawn uh nei talo ahi ziak un. Hiti chun, lampi dang himhim um talo ahi ziakin, zia nungâk no hin a pa hi cycle in a hung pua. May tarik 8 a khan a hung kipandok u, May tarik 17 ni in, zan dak 9 in, in a tung ui ti thu i la he. Zia tulai i buaina gensenlo a tam mai zen tawh, buaina chung ah buaisawnna India gam in a hung tuak to to a. Hitichun, huipi May tarik 20, 21 lak ah khan Amphan kiti super cyclone in Orissa, West Bengal, Bangladesh a hung nuai a. A thuak nasa pente chu Calcutta leh kimvelte ahiu a. Zia huipi in a thil suksiat chu hisap in, a Chief Minister u Mamata Banerjee in a gendan ah chun, zia huipi in a suksiatte haw siamphat kitna ding chun, dangka crore 20,000 lam lût dingin, 80,000 a ti, dangka crore 80,000 lam lût ding ahi a ti. Prime Minister a va del a, a siadante a va mu, himaleh le India in le a buaipi khop set, buaina um sai ziakin crore 1,000 chu initial dingin a pe thei ham ahi. Zia ban ah chun tulai tawh i mu zing uh, TV i on a leh i mu zing uh chu Assam a tui le coronavirus lam lam he phalo in, a bitna diu del in, a nei a lamteu hukdaw thei gua a panla in hitichun, mihing bêk kihukdam en ti a panla in a buai uhi. Zia cheng chuleh hun tawk ta ma ma i zing lai in India in tulai tak a tuak uh chu, gam sung ah hile khauphe hung leng lût. Zia chu a tunna lam lam u thil hing zosia ka ti chu, an che lo hing zosia tunna lam lam u dakkal khat ah acre acre ne zo dingin a hung leng lût u. Chuti zing lai chun Pakistan in gamgi langkhat lam ah pat in a hung subuai zing u. Ladakh leh Sikkim lam in China sepaite kitawllût zung zung u, tichun kingimtuate'n um u, taksa vang ah chun kisawngtua in kinawtua in a la um uhi. Zo zosia a tulai ah thil umdan chu hi. Ai chuti zing veng vung lai chun, i u i naute in a hung tung u. Hilele nidang in tundan tawh a kibang pua. Tu chung hi chu a hung nuam a hung ahi pua a, in lam chia nuam a chia ahi pua a. Zia chu in lam tun kilawp ma ma ti di le a um pua, nidang gual a tun lam hung pha thei le ahi pua a. Lamka lak ah gilkial dangchâk leh bawlsiatna chuam chuam tamtak leh dipchâkna tamtak hung thuak in lampi ah a hung u, hung tung ham ham u. In tun kâl ngâk la ding ti le tu chung a um pua. Nidang ah chun i kidawn leh, lenna a hung u leh airport chan bêk in i la la, bus a hung u leh phaichan a la ngâk lawi, ahiloleh Lamka hileh le station a la ngâk lawi, eima eima station in i cha i nau hung tungte i la ngâk sek ahi. Tu chung chu hung leu le mêl kimu lo ding ahi kit a, kichibai malak lak in tamtak in chu a mêl le va mu phalo i. A bang hileh, in tung chu hi phot u. Hi chu tuni thupi ka tâklat gual in inlam chia phat ahi. Zia inlam chia phat chun in la hung tung u. Khualgam ah pat hung pawt zo, hung pawt ah hung tung ta zosiate, welcome home, inlam ah. Kimutua thei nailo maleh hun u, a thu a kihe tai ziak un ka la welcome u, ka la vaidawn u ahi. La liangvainate cheng u, awl awl in hung hil, hemil in la tin u, a bang hileh, kâl khat a hem kâl ni em kikhumtup ding um lawi. La inlam uh la hung tun hun uh chu um ngei ding ahi. Zia tak phat chuleh ka hung vaithâk nuam chu, nangma nangma in chia la tun phat uleh, nidang sâng sâng ah kihepina tawh, nidang sâng sâng ah Pathian ngaisakna tawh, nidang sâng sâng ah i insungkuan kipawlkhawmnate leh insungkuan pauchapkhawmnate taleh insungkuan thagau lam kingainatnate taleh, ziate haw chu pan thak dingin ka hung chial a. Zia bep chu lo in mi gam ah bang gual a va khawsa la hiu em ti chu, nu leh pa'n le ka hung he pua a, u leh nau le ka hung he pua a. Mi gam ah chun nangma khamkham ah Pathian a la ngaisak a, mi gam ah Pathian hoi tak a la bêl lai chun, in la hung tun a, kochuamte mêl la mu a, la u la nau la mêl la mu a hin kipâk ma ma in la tin. A bang hileh, zia gual a kipâkpi um zo lo deu a mi gam ah va khawsa, Pathian kochuamte le le va pangpha mumal lo, Pathian mite le va ngaina mumal lo a, hi khawvel ah va mangthai la um leh le, tuni inlam la hung tun in Lalpa'n, la umna gam ah mangthai den khan la, inlam ah hung phot in a ti khat a, ahi mai thei a, zia ding ah chun la lâk thei a, tu la hung pawt nung ahi, Lalpa la Pathian a thak a la hawl lai chun vangpha hi ma ma ding ahi. Zia chu tu chung la hung na hi, nang a ding ah chun hetlo lam ah, mulo lam ah malsawmna a la hi ding ahi. A bang hileh Pathian hing neilote sâng in i vangpha him him u. Dan a ka gente migrant worker-te, lamkâl a genthei leh liangvai umte kha, in a tun u leh le thagau lam chu kinepna ding neilo, inlam a nêk ding a la um lo bep hilo, thagau lam ah bangma a manaw ding leh umlote kha i ngaitua phat leh lamkâl i zia zat pi a thina lai se tu, a maban i ngaitua phat u leh ngaitua sau ngam le hilo ahi. Ziate haw chu i ngaitua phat leh tuni'n Pathian hing hote i ziak un, i Pathian tawh i kilaichinnau i ti em, i Pathian tawh i kizopnau ti hem i ngaitua thak dingin ka hung chial ahi. Zia chu tuni a inlam chia phat ka tina, inlam chia dan pathum hung gen ing ka tin, a masapen chu gilona khukthim a pat ah mi gilo thi ding la hi kihe a, la Lalpa Jesu Khrista a la zuan ta la hi chun la inlam chiana ding a masapen chu la la zaw ahi ta. A zo nailo um leh le tua i thugen ding hoite a la ngaitua un la tin u. I pianthak ni chiat cha hi i inlam zot pat ni chu ahi ta. Ka kumtuang in ding lem tang ka ti la i sak zing gual un, i kumtuang in ding chu i Lalpa Jesu Khrista i la zot pat niu, ama kiang ah i la kile kit niu kha, hukdampa ding ama i pom a, He Pa, ei ngaidam in, ei ngaidam in, ti a Pathian âng ah i Lalpa Jesu Khrista hukdampa ding i pom ni a, i la kipuandawna leh Pathian i la bêlna kha i in chiana masapen chu a hung hi. Kuale Khrista um chun thilsiam thak ahi'n, thil luite bei ta, ngai ti ma thak tai ti khan, zia siam thak la um ni kipat khan la umna ding gam thak â ding ah chun zia ni khan sil thiang la hi ta. Lal Jesu Khrista la hukdampa la pom ahi tâk ziakin cross le ka a thina kha nang â ding chun la thiamchanna ahi ta. La phuaktu chun thiamlo chan ka lau ta puai, ka Pa lung a awi tai, a na ti gual in tuni'n i Pa lung awina he in thamuang tak in i Lalpa Jesu chu i la bêl ahi. Zia chun Eden thina i gen mun ma ma ziak ahi pat chun suakchâkna la hung chang ta. Eden thina hi talo in, cross ah kipat a hinna chu la hung chang ta ahi ziakin. Rom bung 5 châng 1, Rom bung 8 châng 1 ti haw hin thiamchanna thu, thiamlo channa ding um talo thu a gen a. Ephesi bung 2 châng 8 a pat châng 10 ate chun ginna ziak i thiamchanna thute a gen a. Johan bung 1 châng 12 ah chun Pathian cha hung hina thute a gen a. Zia ban chu Johan bung 5 châng 24 ah chun thina pat a hinna i gâlkai thu a gen a. Zia ban chu Sam 32 ah chun thiamchansak ah i umna thute a gen ahi. Zia zosia chu la chanchin, zia zosia chu la la tunna sa ahi chun, in khatvei tung ta la hi tin kingaitua inla tin. Dan a i gen Ravi Zacharias khan hiti hin a la zik a, a sapau ma ma hoi bêk bêk zing hi hung gen masang a tin tak chuleh a umdan chu ei pau in hung gen ing ka tin. Sapau hitin a la zik ahi. I came to him because I did not know which way to turn. I remained with him because there is no other way to turn. I came to him longing for something I did not have. I remain with him because I have something I'll not trade. I came to him as a stranger. I remain with him in the most intimate of friendship. I came to him unsure about the future. I remain with him certain about my destiny, a la ti ai. Ama a puangdoktu himaleh, Jesu neitute ni chu i ti thei vek uhi. Hiti nei pau in hung gen chian tho leng, khoi tak ka chia ding, khoi tak ka tun ding helo in, ama kiang ka la zuan a. Ama kiang ka tun phat in, a kiang in ka um den tai, a ziak chu chiana ding dang ka he ta puai. Thil pakhat ka neilo, doi ngawi ngawi in ama kiang ka la zuan a. Ama kiang ah zia thil chu ka mu, bangma dang tawh then tâk lo ding ka mu tâk ziakin ama kiang in ka um den ahi. Malzin gual in a kiang ah ka la chia himaleh le, lawi kingai pen gual in ama tawh ka kivop den tau a. Ka tunung ding he kei lo in a kiang ka zuan a himaleh ka tunung he chian in a kiang ka um den tai a ti. Ngaitua ma ti. Zia ching ah hin a kichian hun tawk a. Zia hi ama a puangdoktu himaleh, Pathian chate zosia i chanchin uh leh i thil chan uh chu hi. Ahi ma e, zotna ding helo ah i la gam mang lai in, ama hung mu chian in, ama kiang lo dang chiana ding i he talo ahi. Ama i nei masia lungkimna neilo in, khawvel ah i la kivai lai in, ama i hung mu phat in, bangma dang tawh then ding phal tâk lo hukdampa chu i hung nei ta ahi. Zia chu unaute, zia chu i in tunna masa pen ahi, in lam chiana masa pen. A tung nailo la um ahi chun, tu i buai sung uh hin zia i ngaitua chian dingin i kichial ahi. Lal Jesu la nei ahi chun khatvei in tung gual la hi tai ti'n ka hung zik a. A ziak chu van ah le ama tawh umkhawm ding i hi zing lai in, lei hin le ama tawh umkhawm zing i hi ta ahi. Pathian chate chanvo thupi tak zia ahi. Kolosa bung 3 châng 1 apat châng 3 a gen a, chung lam ah thil umte lungthim koi den ding hi ta. Khawvel ah um na lai maleh le van ah i hinna chu sêlgûk ahi ta. Pa kiang ah i hinna ngei chu sêlgûk um ahi tâk ziakin, tuni'n zia kumtuang ah i umpi ding i Lalpa hi lei chung ah hinle kipawl nêlpi tak in ama tawh kalsuan dan zil i ti. A panina dingin, in lam chiana panina chu hileh, dan a khan i sim zo a, chapa neu zawpa hi a pa in a kipat in a tai mang a, a pa in a nop mai zen ding tawh bangma tasam umlona mun ahi, bangma lungkhamna ding umlona mun ahi. Pa'n a duat ngawi ngawi leh a it ngawi ngawi ah a pa a hepi tawh tawh a umkhawmnau mun ahi. Himaleh mun dang nuam zot in a hung gingcha lai zang a, a pa âng sung hung chimchâk lai zang a, mun chuam ah a thu thu um a hung nuam lai zang a, zia chun a pa kiang a gochan ding a don a, a pa lungthim bang gual na maleh le don tan a na na chu a pa'n le a pe tho a, a mai dawitelna tai mang ahi ziakin a pa'n a tu lui lui lo ahi. Zia chu a va tai mang ta, vêl tampi sermon i ngaisai ziakin zia chu tampi gen ka gop u. Himaleh, in lam a hung kile kitna thu hi ka gen nuam a. Mi gam ah chun vok an nasan ducha zen in a va um ahi maleh, kuama'n nêk ding bangma a piak lo lai in, ama hi chu a vangpha ka ti nuam a, a ziak chu bang hem i ti ahileh, a hung khanglo lai zang hi. A va imu lût lût ahi pua. Himaleh thagau ah chun a va imu ahi mai a, a hung khanglo lai zang a, a hung khat law phat ah chun bang a ti tam i ti ahileh, hiti hin a chanchin a hung kizik ahi. A hung kihetdaw phat in, ka pa in ah suak sum lawte'n a nêk sen lo diu, nêk ding a tam siat tawh, kei la zia in gilkial ah thi ding ka hi tai, a ti. Lekha le ka la zik zo ta. Hinna ding ah kalbi masa pen chu thi ding kihetdaw hi ahi. Thi ding ahi lam lam kihetdaw loteu hi a thi pai paite ahi a, a thi dente hi a. Hileh a thi ding hung kihetdaw kin a hung khanglo ahi. Zia zo chun thupukna a hung bawl a, thupukna chu bang, kipan ing ting, ka pa kiang ah chia kit tang ka hung ti ahi. Tuni ka va gen nuam chu zia tak ah thupukna cha hi a poimaw ma ma a. Thupukna kiti hi kuama'n la thasâng a bawl thei hilo, kuama'n la chamlo a hung bawlsak thei le hilo, la hetlo kâl ah la mang lam ah la bawl thei le hilo, mi la koi ah la bawlsak thei le hilo, nang ngei la kipat ngai chu zia thupukna la bawl chu ahi. Zia thupukna chu bang ahem i ti leh, hiti ta pua'ng ka tin, hiti tâng ka ti hoi ahi chu. Thupukna kiti ta po po chun bawl tâk lo ding a um teitei a, bawl tâk ding a um ahi. Ziate ni chu a hung suktua ahi chun, zia chapa neu zaw hi a pa kiang tunna ding ah chun thupukna chu a hung bawl fel ahi. A na kuama thupukna ngawn in a dam puai. Thupukna chu action a zui a ngai a. Zia chu a ban en leu chun a kalbi panina chu a kipan a, a pa kiang lam hung zuan tai ti hi. A kipatdaw ahi chun vok kuang bul kha a hung nusia ta tina ahi chu. Vok kuang bul a nutsiana kha a gamlat po le a pa kiang lam a tunna ding kha a nai tina ahi. Tulai mi tamtak i thagau in khu a kichet lona chu i vok kuang bul nutsiau kha a kichian lo ahi. Nusia tak tak lo a kihe kha diam ti ngaitua lo theilo um ahi. Chapa tai maleh a nutsia kha a kichian bêk ziakin a gamlat po leh a pa kiang a nai ahi. Nang in le la nutsia kha a kichet nak leh pa kiang tung ding ahi. Zia pen hi mi tampi a la buai khat hi diam ti tulai ngaitua lo theilo a um ahi. Pa kiang tung tak tak dingte chun a nutsiau kha a um teitei a, a nutsiau kha gamla tak in hung taisan uhi. Bangma doi talo in zia mun kha hung taisan uhi. Ahile, pa kiang lam zuan na nana chu tung ngei ngei ahi. A pa kiang in a tun phat ah chun thupha a chawi. A pa le a la ngâk zo lo in a hung del ahi. A pa kiang a man a bawl chu bang e, thupha a chawi. He pa, van a mi le nangma mitmu in thil kai khial tai. La chapa tâng le kai ta puai ti himaleh a pa'n kam khat le dawnhu pua. A pa khan a ngawng in a kawi a, chawp ngawi ngawi hi. Genna ding man leh a neilo ahi, ahiloleh gen le ngailo a sak hi di. Hitichun, a action ah, a thilbawl ah khan a chapa a ngaidam kha chu a kilang ngawi ngawi a, chapa le a pa'n a la kawi zing a, a chawp ngawi ngawi khan chu a pa ngaidamna kha ging la kei pua'n a ti chu kilang ahi. A na ziate khan a hun tawk puai, a pa chun a suakte kha a kiang ah naicha kimvêl ah hung tung ta diu hi. La het, i het diu chu gamla tak a la mu a la del i ti le chu in a kipat a gamla thim a va del hi ding ahi. Hi chu a suakte'n le hung gâlmu dia a pu tai vang vang mu. Hi lam a le lam a pang a a pu neu ti hi tiu in, zia a pu neu a pa tawh hung kizuan tua, hung kikawi kha hung gâlmu dia hung del uhi chu. A pa kipâkna mai lo leh a suakte bang gual in kipâk diam? A lungthim u um ding leh a gendaw diu ka ginchâk chu, ei, i pu neu hung tai, i pu neu hung tai ti ti chu maw. Ahi chu suakte leh bang ziak zia bang a kipâk em ti chun, zia chapa neu zaw hi a taimang ni kipat ah khan a pu, a pa in an leh a duk a dak a ne talo, zan a leh a duk a dak i mu ngai talo, nisin a lungkham tak le lungngai tak mai chapa hung na ni lam a le en zing kha, a suakte'n bang gual in lungsiat leh leh a pupau kha a va thamuan dan di le um pua, a pupau lungngai zosia a mu zing u, a pupau an nêk lo kha mu zing u, a pupau gawng le gawng huai huai mai ding ahi chu maw, zia zosia a mu zing u. Zia chun a pu, a chapa chu kimutua ding a, kideltua, kichawp, kikawi ngawi ngawi kha a vak mu chun bang gual kipâk tan mi a del u hi. Zia chun a kîmvêl kha va ding ta ding gingcha, la mittha in a um di dan chu sutua le chin mu ziang thei la. Zia chun a pa khan bang gen e, suakte nai cha cha kiang um tai u kha, ziate kiang bang gen e, puan pha pen va lau lo silsak un. Puan khat a ti pua, puan pha pen a chi chu maw, puan pha pen. Ama â di zosia kipuak mang ta chi maleh le, hepitu a pa âng sung ah chun ama de umna lai hi. Zia chun puan pha pen hung silsak un a ti. Thagau mite'n a hilchian sek nau ka la het chu, zia puan khan ngaidamna ensak ahi. Bawi, ka ngaidam hi ti kha a aw ah a gen sâng in a action ah puan a silsak khan a sulang zo ta. Zia ziak chun a chapa a et a leh kengtaw le but talo ahi. Kengtaw but lo ti suakte dinmun ahi. Amau hun lai chanchin a gen nau chun, zia hun lai chun suak kiti a la tam ma ma, in khenkhat vang ah chun in neite sâng ah suakte tam zawkna mun le a umna lai a. Ahinla, suakte leh in neite hetkhenna bai pen chu, in neite chu naupang neu pen in le kengtaw a but ngei ngei a, suakte le chu nungâk pipi leh kengtaw a but pua, tangval pipi leh kengtaw a but pua hi kha, suak leh in neite hetkhenna hi a la ti sek uhi. Chuti leh chapa kengtaw le but talo kha a et a chun, a laina ma ma chu hi di, a chapa chu a thiang thiang ah chu a pa suak ding ah kipe ding a chia kha, aw, gilkial ah ka thi sâng in ka pa in a suak sum lawte nêk sen lo kha ne ve dingin ka pa'n a suak ding ah ei doi nâk lai khâk le ti a chia khu. Himaleh a pa'n suak ding hilo in cha in an a la lop kitna chun kengtaw dap a busak a, zia pa chun khutsebi, cha duat lai kiti chun khutsebiteu a la nei chiat ding uhi. A thu a thu a la but le um di hile le, ama'n zia zosia a hung nêk zo, a kizok zo a, a nêk zo hi ta di. Zia chu khutsebi le nei talo kha, kin a kin a pa'n a thum kit ahi chu maw. Aw, Lalpa bana taimangte hoi le a vang uh a pha e, ei le i kha sek e, a la nungtol kha lai chun la kile kit ni la hi nalai e, la pianthak ni a, la kipâkna gual gual in la nungtol kile kit ni a kipâkna mu tho ding la hi. Nungtol kile kit hile ka mit tak in le ka la mu zing sek a, crusade vêl le kimu zing sek a, aw, kipâkna hi a thupi tho zing a, a thupi zaw hileh kilawm bang lawi khat leh um uhi. A bang chu ta le zia kipâkna kha chapa taimang chung ah um ahi. Ama chanchin tampi gen ta puai tin uh. Ahinla inlam tung kit lo khat hung gen ing ka ti zaw phat le, i kinepnau inlam zot ding ni, tuni a i tun nailo zia ni chu a tawpna hung mang ding ahi. A leh inlam tung lo khat hung gen ing ka tin, chomcha in. Dema hi ngaitua ti mu, Dema hi. Dema chanchin i Bible ah mun thum chan a kimu. A kimuna masapen ah chun Paul in ka sep gimpi ti in a la gen ahi. Tu, zia hun a kipat tulai tiang ah le Pathian thugentu i tite a lawi a lawi mi a la kivop sek u. Zia chun lawi khat kivop khawm a pan a la la khawm a la hi zing sek ui. I Lalpa Jesu nungzui 12 a la nei gual in Paula in le seppi tampi a la nei a, zia gual chun Barnaba leh Marka a la pui a ti haw. Zia bar chu tunai cha chan ahi, zia tawhbang chu hi. Dan a i gen, Ravi Zacharias khan le ama naseppi khawvel pumpi mun tin a, a branch a la koi tak leh ama tawh sêmkhawmte haw, RZIM te, amau tin RZIM, zia chu Ravi Zacharias International Ministry, zia tak a pangte bang hi chu chapona lam hilo in ki-an tho diu ahi. Billy Graham Evangelistic Association ti a a la pangte le ki-an tho diu ahi, chapona lâk di chu hilo in. Zia gual ah chun Paula kiti tuni chan a Lal nasepna ah chun a thupi pen a ngai hi zing. Bible zil zosiate'n Paula kiti va zil zosia le ei pua. Pastor hina i study tak leh Paula i zil a, evangelism study leh Paula i zil a, church planting study leh Paula i zil a, leadership study leh Paula i zil a, a dang dang Paula hi zil sen lo ama in a um ahi. Zia gual tawh Pathian a sêmtu thupi tak mai in ka sepkhawmpite a la simkhawm a thupi ahi. Himaleh Dema chanchin nunung pen chu Timothi thawn ni bung 4 châng 10 in a kimu. Zia chun bangtin i mu em i ti leh, Dema in tulai khawvel a ngainat ziakin ei nusia ta, Thessalonika khun a chia ta i ti. Zia a chia thu a kizik a, a kile kit thu kimu talo ahi. Ka ngaitua phat leh Dema hi kisik chu kisik mai thei hileh le a kile kit chu um talo hi. Ziak ah chun hitin ka la ti hial a, Dema hi kum nga zo vêl in va kihawldok hen la va kimudok ta leh chu, nidang mêl kha leh pu zo ta pua'n tin, kisuanlana mêl in a la dim intin, lungngaina mêl in a la dim intin, lungawilona mêl in a la dim intin, zia tak chun ama kiang kigen ta leh Dema ahileh lal nasep chu la la taisan ziang a, a leh a kithaman na em tin kidong ta leh kithaman talo zen. Himaleh kei chu ka chia mang gam la talo ta, hung kile kit thei leh ka hi ta puai, ti le ti mawpuakna ka ti sek ahi chu maw. Chapa tai mai a vangpha hi. Tuni zia tekhin thu mai la ti mai thei leh le, mi tamtak khawvel ah gingtu tamtak chanchin ahi. Testimony minthang ma ma la kigen zing sek chu World Vision a la mudok pa Bob Pierce ngei kha le chapa tai mang gual a la tai mang sai kha a. Himaleh le hung kile kit ai kha. A hung kile kit ai le Lalpa'n la sa dai lo mang a, khawvel ah Pathian a sepna ding organisation lian pen lak a simkhawm World Vision kiti mudoktu a hung pang ta kha la. Zia gual lawm a thupi chun la kimang lo mai thei maleh nang le tuni Lalpa kiang la kile kit nuam ai chun Lalpa'n nang leh a hung man nuamna um ai ti tuni ngaitua ding i dei uhi. A tawpna dingin, kumtuang inpi a chia phat hung tung ding ahi, inlam chia phat taktak. Jesu nei zosiate inlam chia phat taktak zia ni chu hung tung ding ahi. Zia chu Paula'n bang gen e, i khawsaknau chu van ahi, a la ti kha maw. I khawsaknau chu van ahi. Philippi bung 3 châng 20. Himaleh eihaw chu i khawsaknau chu van ahi. Zia pat chun Lalpa Jesu Khrista hukdampa chu i ngak ui ti. I khawsaknau ti hi sapau en le chun, a van khua leh tui i hinau, i citizenship te, our citizenship is in heaven a ti maw. Zia in chu i zot ding hun a la tung ding ahi. Zia chu le chu bangma zosia a bukimna mun hi ta'n tin, nidang lai ah Pathian thugen a la minthang leh pastor minthang tak mai khawvel in a la ngaisân ma mau, Dr. Oswald J. Smith kiti, People's Church kiti Toronto khawpi ah kochuam, missionary nasepna khawvel in a la etton kochuamte pastor pa Dr. Oswald J. Smith in lekhabu khat a la zik a, The Country I Love Best ti a la zik a, Luseite'n amau pau a la ledo nidang ah, i pate aw khan a la sim nuam ma mau lekhabu hi, Ram Ka Duh Ber Chu ti lekhabu ahi. Zia lekhabu a zik pakhat a chawm lam ah lâk khawm in hung gen ing ka ti'n, ama'n tin a ti ahi. Khawvel ah hin khawpi thupi taktak le hoi taktak, nuam taktak, minthang taktak tampi um a. Gam hoi ah minthang leh gam nuam ah minthang le tampi um a. Chanchinpha jal in mun tamtak ka la chia ta, khawpi tampi in ka la chia ta, gam tampi ka la chia ta. Himaleh khoi tak mun in chia leng le khawvel ahina chu a la kilang tho tho a, a nopna a la bukim pua. Ka chiana khawpi mun tin ah chun bang gual in nuam maleh le mi lungngai tamtak umna, mi thi ngai a tamtak kâna gam ahi tho tho a. A ziak chu ka chiana gam tin ah chun hospital a la um a, suangkul a um bawk a, zia pa chun thânmual a um bawk ahi. Zia haw umna gam kiti chu gam nuam ahi puai, a bukim nailo ahi. Himaleh ken ka chia nopna gam chu, ka chiana ding gam chu bang gual gam em i ti chun tua kigente zosia khat cha um tâk lona mun ahi. Hospital a um ta pua'n tin, a ziak chu damlo um tâk lona ahi ziakin, suangkul a um ta pua'n tin, a ziak chu migilo um tâk lona gam ahi ziakin, thânmual um ta pua'n a, a ziak chu zia gam ah chun thina um talo ahi ziakin, zia gam chu ka chia nopna gam chu hi a la ti. Unaute, ngaitua u, khawvel hi chu tuile en le chun i maban diu hi, kisuklau thawngna ding leh ei pu Pathian chate chu. Haksatna tun tam po leh i Bible dik deu deu ahi ziakin, a hung tung ding gam thak kiti chu a nai deu deu tina bep ahi ziakin, lungkham ding leh um diak lo hi. Linling leh huaise tak hung tung ding ti chu a kigen zing mawng ahi. Ei North East in da leh khatvei ei nuai kit ding ti chu a kigen zing mawng ahi. Ni khat ni Assam ah kipat ah sai kipêmte haw kha le, a mu zosia lamdang a sau kha maw. Zia chu nidang ah la tepte dan chun sai a honpi ate kipêm hiang phat deu le chu a gam ah huaise tak mai a, lungkhamna tung sek ahi. Linling leh tung thei a, tuile leh tung thei ti, tua Assam a tuile na khu le ahi khat diam i he puai. Assam a tuile tua buaipi lai tua i khu la maw leh. Hichun tulai khawvel i ti chu bangmai gâlmuanna ding um talo ahi. Hi zing ta maleh tuni i ngaitua ding poimaw chu, Pathian chate in kinepna ding gam i nei a, in chia phat, nai chan a um tai, in chia phat. Zia chun, zia in ah chun chia dingin, tuni'n kisa zosan i um ding ahi. Hitin ka ngaitua sek a, tu hun a i thiltuakte a pat hin, i ngatna lam theng hitiu in, i etna lam siam thak hitiu. Zia gual lawm lawm ah khawvel chia dan sudang lam top ziang natna hi hin, thil pakhat chu ei musak ahi. Khawvel in a siamtu a nung ngat tâk ziakin, khatvei ei hung kona in ngai hitiu. Gawtna ahi pua, kona chu ahi. Sermon masa lai leh ka gen zo ta, mi khenkhat chun ei gawtna ahi tiu a, gawtna chu hilo ding ahi. Ahi chu gawtna hile, zia hi a nêp taluai a tiu chu maw. Gawtna ding leh i gitlo gual gual uh gawtna ding leh, vak ti mai leng, kei ka umna khua Lamka khawpi zing hile, Lamka khawpi a gitlo gual tak a gawt ding le, coronavirus ti chu nêp taluai hi mai. Nêp taluai. Zia chu gawtna ahi nai puai, ama bo chu kona ahi. Hun ei kipia hi. Khawvel in a ngatna lam a dik tâk lo ziakin khatvei ama kiang lam nga ding ah hun ei piak ahi. Nang le la ngatna dik talo a, la zotna dik talo a, la lampi dik talo ahi chun, zia thubuai la buaite haw in la ngatna su dingin la, la lungthim diklote haw su dingin la, Lalpa kiang thupha chawi in, Lalpa kiang hung la chin tin i kichial ahi. Zia hun sung ah hin i ginnau ki enchian hitiu. Korinthte kiang Paul in a gen gual in, ginna chun la umnau em, nangmau leh nangmau ki enchian zing un a ti kha maw. I kiginlo kâl ah Lalpa ei kona pengkul chu hung givak ding ahi tai. I kiginlo kâl in, ti himaleh, gingtute chu kigingzosa kihi kit ahi. Kiginlo kâl a ti kha, i kiginlo kâl khel khel châng ah ei nusia ham ham gua ahi lai zang pua. Lal Jesu nei lai leh a kigingzo lai ta. Lal Jesu Khrista ah la inna kha sêl guk ahi ta. Pathian Thagau nang in la nei ahi tâk ziakin, nangma a chêng Thagau Thiangtho kha la imut kâl le le, a vêngtu Thagau Thiangtho kha a imu ngai pua. Ahiloleh nang in buai tak ah na khat la sep lai inle, a hun zo za in Pathian le he zing lo mai thei. Himaleh nang ah Pathian Thagau Thiangtho chêng khan, Pathian chu tawh kizopmat zing ahi ziakin, nang kha a vêngtu ding leh a hung chingtu dingin ama a um zing ahi. La imut kâl in le le phawngtho ding ahi. A ziak chu bang, nang ah um Thagau Thiangtho khan zia kona chu tawh kizopmat ding ahi ziakin nang kha hung phawngtho in chia ta ding la hi. Ngâk la um lo maw? In lam chia pha ding hi ta hi. Zia tua i chiana ding hi chu, i tun phat leh quarantine a la um ta pua'n tin, quarantine um talo di. Zia malak ah chun la tanpa, la hukdampa na la ngâk intin, tatsate'n a la ngâk intin uh, a diak tak ah la it la ngai la khensate'n a la ngâk intin uh, zia mun ah chun kichibai lo ding ti thu um ta pua'n tin, kingaina tak ah kikawi ngawi ngawi ah kilamtona hun hi ta ding ahi. A thupi pen ah chun, la phuaktu'n a la gen gual ah chun i hukdampa mêl ngei chu mu kâl ngâk la, ama ngei chu tawh kimu ding hi. Hechian tâng ka, hechian tâng ka, ti'n la'n, Fanny Crosby dam sung ah khatvei cha khua la mu kha lo nu in, a khut thik kikilna a chun keima'n ka hukdampa chu mu ding ka, a ti. Zia gual ah chun gingtute kinepna hing tak mai chu, zia chu tuni'n kinêm tak in i um ahi. Zia chun unau, In lam chia phat ding ei tai. Ei ko ding tu'n nisin ei hung hi thil zing ahi. Ama i hepi zing na em ti kingaitua hitin u. Kona pengkul git ding ngâk ah i um zing lai in, nisin i Lalpa tawh kinaicha kivop in kal i suan na em ti ki en chian hitiu in. Pauchapna nei ka tin, ka nei zo phat leh, gingtute kinepna la pakhat Mary Vaiphei in ei sakpiak ding ahi. Lalpa pengkul a git phet leh, hun leh phat um ta pua'n a. Ama la hung sak zo leh ken hun hung la ta pua'ng ka tin. A la sak zo i hun tawpnau hintin, zia chu la ngai zo zo leh la umna mun mun in, la lungthim tak in la pauchap inla, khoi tak in, pindan khat em an, ning khat em an chia la a pauchap thei leh hi, la ngai zing lai ah, phone ah la ngai zing lai leh le, la ngai zo zo leh program ah kichai chai leh la lunggil tak in la pauchap inla. Tuni'n In lam chia phat pathum ka hung gen ahi. A masa pen, gitlo kisik a, Lal Jesu hukdampa ding pom ah, ama kiang la la zot pat ni. Zia ni khan khatvei in tun ahi ta, a ziak chu damsung ah la kivoppi tak ding hukdampa tawh kizop ngal la hi tâk ziakin. A panina chu lamkâl lak ah a la vâk mang a, lamkâl lak ah a la nungtawl kha um chun kile kit phat tho ing ka tin, ka Pa kiang ah chia kit ta'ng ka ti. A pathumna chu, nang le kei le i tun nailona, zia chu bang, i inpi zuan ding ah In lam chia phat hung hi ding ahi. Zia chun pauchapnau nei ka tin, ta chuleh la ngai tin u, i ngai zo phat uleh, nangma'n pauchapna la nei zom inla tin, pauchap hitiu. He Pa, lungsiatna nei Pathian, tuni'n thu poimaw tak mai Lalpa ka hung ngaitha kit u. Tulai chu In lam chia phat ka tiu a, hitichun in tung tate le va kiwelcome zing theina lo um tampi ka um u. A bang chuleh tuni'n ka cha ka nauteu, ka tuteu ahiloleh ka nu ka pateu in hung tung ziakin, lungdamna khat le lungmuanna khat chu um tai, a ziak chu haksatna tampi hung pal thei in tung chu ahi tau hi. Khatvei kimu kit ding ka hiu ahi. Ahi'n tuni'n ahileh, Lalpa, thagau ah thil pathum ka hung gen hi, ngaithatute ngaitha zo tau a. Tuni khoi mun pen hi, tuni a keu â ding kitilkhona ding leh thupukna thak ka lâkna diu bang poimaw em ti hi, a mimal mal ah amau kingaituana chiat nangma'n gen zo ta'n la tin. Hitichun Pathian, zia thu pat ahi tuni, zia sermon a pat hi thagau lam ah nangma nai khalo in ka naina diu, nangma pat gamlate'n ka hung nai kitna diu leh nangma pat a taimang ka um leh kile kitna ding, zia ban ah chun khawvel ah la cha hi zing maleng uleh, Lalpa, chung lam ah ka kinepnau thupi tak mai hedok le hedok talo um ka um uleh le, tuni zia lam chu ngaitua thei dingin nangma'n ei panpi inla. Leung kona pengkul hung ki ding ahi. Zia chu ngâk ah um ka hi ziak un, tuni'n a la in leh tun ngai ding ka hiu a Lalpa, zia la ka ngai zo zo leh ngaithatu zosia'n amau amau lunggil chiat a pauchapna a la nei ah, Lalpa, hiti chu tuni nangma nai sêm ding ei panpi dingin ka Lalpau Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Kochuamte, Lalpa'n hung umpi zing hen lang, zing leh Pentecost ni, eima umna mun chiat ah i hotute sermon a la ngai in, Thagau Thiangtho tawh i kilaichina tawh en thak in, Pentecost ni meaning nei tak mai mang dingin i kichial uhi. Tun, i unaunu, i chanu, Mary Vaiphei in, Lalpa pengkul a git phat leh hun leh phat um ta pua'n a, ti la hung sakpiak intin, zia chu i hun tawpna diu ahi. Lalpa la umna mun chiat un hung umpi zing ta hen. Amen. Zia chun min a lam pha u le um ngei